Ano? Ako tato, daw, diri sa lubot. Ano to, boss? Pag human, sakit ko ba? Sakit nako, uy, uy, naghubag. Tapos, basta, tagagabii, magot, magot, nahubag na gani. Uy, tambay doon. Pero ganyan, bay, na ako ba, natato na, lubong na. Paano lagi, abot-abot diri hubag. Unsa man na? Laplapon na yan, pre. Hindi na. Dari, suwi naman sa karaga ng trabaho. Ikaw, ikaw tan-aw, pre. Yung cellphone mo, pre. Ikaw, ikaw, ikaw. May bali, may bali. Laong, laong, balik. Laong. Sige, tan-aw, tan-aw. Tan-aw ba, tan-aw ba? Yeah! Kami ang naka-placer! Kami ang naka-placer! Amo na ang masin! Amo na ang masin, tol, mga pangag! Mga daot mangipon! Magbarbel mo, taga-Washington! Dari amo tato, aragaw yoy!